ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⴳ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⴳ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵜⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖⵜ ⴹⴰⵕⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵉⵙⴱⴰⵏⵢⴰ. ⵍⵎⵓⵏⴰⴹⴹⴰⵎⴰ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ ⵢⵓⴳⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵍⵃⴹⵓ ⴷ ⵓⵃⴱⵉⴱ ⵅⴼ ⵟⵓⵏⴰ ⵜⵣⵎⵎⴻⵎ ⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ 1270 ⵟⵓⵏ ⴰ ⵖⴰ ⵜⴰⵙⵉ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵜⴰⴽⵏ ⴷ ⵓⴼⵔⴰⵖ ⵏ ⵍⴽⵓⵟⴰ ⵙ ⵎⵉ ⵉⵜⵜⵓⵅⴷⴰⵎ ⴳ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ. ⵜⴰⵚⵢⵢⴰⴷⵜ ⵏ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱⵜ ⵉⵜⵜⵓⵄⴷⴷⵓⵏ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ. ⵜⴰⵚⵢⵢⴰⴷⵜ ⵏ ⵓⵙⵍⵎ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵍⴰ ⵜⵙⴱⴱⴰⴱ ⴳ ⵜⴷⵔⵙⵉ ⵏ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ. ⵇⴰⵜ ⵅⴼ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵍⵉⵃⵚⴰⵉⵢⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⴳⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⴳ ⵍⴱⵃⵕ ⵏⵖⴷ ⴳ ⵉⴷⵉⵙ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ ⵏ ⵓⵖⵍⵡⵉ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙⵉ, ⵜⵏⴰⵇⵚ ⵙ ⵡⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 20% ⵎⴰⵛⴰ ⴰⵎ ⵓⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⵖⵉⴷ ⵙ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 30 ⵏ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵢⴰⴷ. ⴷⵖⵉ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⵎⵔⵣⵓ ⵎⴰⵎⵛ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵓⵣⵔⴼ ⵅⴼ ⵉⵏⴳⵎⴰⵔ ⵏⵖⴷ ⵉⵚⵢⵢⴰⴷⵏ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵉⵍⴰⵣⵎⵏ ⵉⵚⵢⵢⴰⴷⵏ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⴰⴷ. ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵙⵓⵍⵏ ⴰⵔ ⴷⵖⵉ ⵍⴰ ⵙⵙⵅⴷⴰⵎⵏⵜ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⴹⵕⴰⴱⴰ ⵏⵖⴷ ⵜⵉⵢⵜⵉ ⵏ ⵓⵙⵍⵎ ⴳ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⴼⵖ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ, ⵖⴰ ⵉⵃⴰⴼⴹⵏ ⵅⴼ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⵏⵏⵙ. ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⴰⴷ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ. ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵓⵍⵏ ⵍⴰ ⵙⵙⵅⴷⴰⵎⵏⵜ ⵟⵟⵢⵢⴰⵕⴰⵜ ⵏ ⵀⵉⵍⵉⴽⵓⴱⵟⵉⵕ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵇⵓⵎⵏ ⵙ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⴰ ⵏ GPS ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵏⵏ ⴰⵏⵙⵉⵡⵏ ⴳ ⵎⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⵟⵓⵏⴰ, ⴷ ⵜⵜⵉⵇⵏⵉⵢⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⴰⴽ ⵜⴳⵉ ⵍⵃⴷⴷ ⵉ ⵜⴰⴽⵓⵔⵜ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ. احنا عندنا المحيط الأطلسي اللي هو كبير بزاف، وحتى في الأبيض المتوسط حنا كشركة ديالنا كان عندنا ⵏⴽⵯⵏⵉ ⵉⵖⴰⵍⵏ ⴰⴷ ⵏⵜⵜⵓⵔⵉ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷⴰ ⵏⴳⵎⵎⵔ ⴰⵙⵍⵎ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⴹⵉⵇ, ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵜⵅⴷ ⵜⴳⵎⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴳⴰⵏⵜ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ, ⵢⴰⵖⵓⵍ ⴷⴰ ⵉⵜⵜⴷⵔⵉⵙ ⴳ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵖⵓⵍ ⵓⵔ ⴷⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴳⵓⵍⵓ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⴰⵡⴷ ⵃⴰⵃ ⵜⵙⵎⴰⵙ ⵅⴼ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴰⴷⵔⴰⵔ ⵏ ⵟⴰⵔⵉⵇ, ⵎⵔ ⵜⵙⵜⴰⵔⴰ ⵜⵉⵏ ⴷⵉⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⵜⵉⴳⵍⴰⵢ ⵏⵏⵙ. ⵎⴰⵛⴰ ⴷⵉⵖ ⵜⴰⵖⵓⵍ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵏ ⴳⵎⵎⵔⵏ ⵉⵏⴳⵎⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⴰⵏⴰⵎⵎⴰⵙ. كيصطادوه ديالو ولا في الخرجة ديالو، حنا كنا كنصطادوه في المضيق ملي كيكون خارج من البحر المتوسط. ⵟⵓⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵚⵢⵢⴰⴷⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⵍⴰ ⵜⵜⵉⵣⵏⵓⵣⴰ, ⵉⵅⴷ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵢⴰⴱⴰⵏ ⵍⴰ ⵜⵙⵜⴰⵀⵍⴰⴽ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 85% ⵙⴳ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴷⴷⵓⵏⵉⵜ. ⴹⴰⵕⵜ ⵜⵙⵓⵔⵉⴼⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⴹⴼⴰⵕ ⴳ ⵜⴳⵎⵔⴰ ⵏ ⵜⵚⵢⵢⴰⴷⵜ ⵏ ⵓⵙⵍⵎ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ, ⵍⴰ ⵜⵜⵡⴰⵙⵉ ⵍⵖⵍⵍⵜ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵓⴼⵖⵏ ⵙⴳ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵖⵔ ⵉⵊⵊ ⵓⵖⵕⵕⴰⴱⵓ ⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵟⵟⵕⴼ ⵏ ⵓⵎⵏⴰⴹ ⵏ ⵜⴳⵎⵔⴰ ⴰⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵃⴰⴼⴹ ⵅⴼ ⵍⵊⵓⴷⴰ ⵏⵏⵙ ⵙ ⴷⴷⵡⴰⵎ. ⴰⵖⵕⵕⴰⴱⵓ ⵢⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⴰⵎ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⵉⵜⵜⵎⵓⵜⵜⵓⵢⵏ, ⴷⵉⴳⵙ ⴰⴳ ⵜⵜⵓⵙⵎⵉⴹ ⵟⵓⵏⴰ ⵖⵔ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏ. ⵉⵢⴰⴱⴰⵏⵉⵢⵏ ⵉⵊⴰⴱⵓⵏⵉⵢⵏ ⴰⵢⴷ ⵉⵔⴰⵏ ⵜⴰⴳⴷⴰⵙ ⵏ ⵡⵓⵜⵛⵉ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ, ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵎⵉⴷⴰ ⵏ ⵜⵉⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⵊⴰⴱⵓⵏⵉⵜ ⵓⵔ ⴷⴰ ⵜⵅⵡⵡⵓ ⵙⴳ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ, ⵉⵏⵏⴰ ⴳ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 85% ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ. كياكلو تقريبا 85% ديال التون العالم على شركة اليابانية. ⵜⴰⵚⵢⵢⴰⴷⵜ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵓⵔ ⵜⴽⵛⵉⵎ ⴳ ⵓⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵜⴳⵎⵔⴰ ⵏ ⵍⴱⵃⵕ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⵔⵓⴱⴱⴰ, ⵉⵅⴷ ⵟⵓⵏⴰ ⵉⴳⴰ ⵣⴳ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵓⵔ ⴳⵉⵏ ⵡⵉⵏ ⴷⴷⵡⴰⵎ, ⵉⵅⴷ ⵜⵉⴽⴽⴰⵍ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵎⴰⵏⵉ ⵣⴳ ⵉⴳⴳⵓⵜ ⵣⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵍⴰ ⵙⵙⴰⵖⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵏ ⵟⵓⵏⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⴳ ⵍⴱⵡⴰⵟⴰⵜ ⵉⵜⵜⵓⵄⴷⴷⵉⵏ, ⵉⵅⴷ ⵖⵓⵔⵙ ⴷⴷⵓⵕ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴷ ⵍⴼⴰⵢⵜ ⵙ ⵡⵉⴷⵓⵏ ⵖⵉ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. ⴷ ⵎⵖⴰⵔ ⵜⵜⵚⵢⵢⴰⴷⵏ ⵉⵏⴳⵎⴰⵔ ⴰⵏⵡⴰⵄ ⴰⴷ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ ⵣⴳ ⵍⴱⵃⵕ, ⵎⴰⵛⴰ ⵍⴱⵃⵕ ⵙ ⴷⴷⵡⴰⵎ ⵍⴰ ⵉⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹ ⵅⴼ ⵡⵓⴷⵎ ⵏⵏⵙ ⵉⵥⵉⵍⵏ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵃⴰⴼⴰⴹ ⵅⴼ ⵍⵇⴰⵏⵓⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵊⴷⴷⴰⴷⵏ ⵜⵉⵄⵓⵕⵕⵎⴰ ⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⵏ.